Пичи Пурга черкогуртысь 2502 номеро участок усьтӥськемлэсь азьвыл ик калык люкаськыны кутскиз. Ӧсъёс 8 часын усьтӥськизы. Нырысетӥосыз пӧлын туннэ ужасьёс куаразэ сёто. Конституциен сётэм эрикрадзэс быдэстэм бераз ик ужинтыосазы дырто. Основной мармес лыктозы где-то 10–12 час котырын. И вуоно, берло, в общем, так 4–5 час котыр бачтак ведь очередь луэ вроде бы так. А тани 10–12 час ведь очередь золгес луоз ведь. Соку тани милям азьло вал пуктэмын всего кык кабина, туэ пуктӥм ик ньыльдӥзэ евроница, чтобы, допустим, медаз лу очередь. Вазь ӵукна куара сётӥсьёс пӧлын Удмурт Кенеш огазеяськонлэн азьвыл тӧроез Валентин Тубылов. Улонэз котьку но герӟаськемын вал политикаен но кивалтон удысэн. Огъя югдурен туннэ но тунсыкъяське. Куке асьме бадӟым странамы но куашказ, шуом. Сое мон ваньзэ, конечно, адӟи, потому что ужасько вал Верховный Советын. Соин ик али улон-то раз пыриз ни, мон малпасько. Шедьтэмын, шуом кадь, сюрес, валанлык вань. Кызьы мае лэсьтоно? Асьмеос валаськом и тодӥськом, что нылпиосмы, соослы улон действительно азьлань кулэ мыныны, умой мед улозы, ваньзы мед соослэн луоз, дышетскемзы но мед быгатоно луоз, улонзы чебер мед луоз. Соин ик асьме Россия кужмо луыны кулэ. Пичи Пурга ёросын 24 сюрслэсь ятыр куара сётӥсьёс. Гуртоос таяз быръёнъёсы но азьвыл кадь ик мыло-кыдо пыриськозы шуыса чаклало. Явка избирателей ми возьмаськом 70 пала процент. Элькунъя учкыны ке, азьло быръёнъёсъя, милям ёросмы кыкетӥ, куинетӥ интыосыз вал. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.